Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Buenos días, mestizo. Haxjö, mbo̱ho̱. Ar nze̱ngwate. Hadi, polisía. Ar polisía. Haxjö, mbo̱ho̱. Ar nze̱ngwate. ¿Dar tsa̱ gi xiku̱gi hogemꞌbu̱ ꞌbu̱i ar nijö, gi jaki ar möte? Ar polisía. Ar nijö ꞌbu̱kwa har ngöhö. Ar nze̱ngwate. ¿Ne ar ha̱i tꞌa̱gi? Ar polisía. Ar ha̱i ñꞌa̱gi ꞌbu̱pꞌu̱ ñhandwi ar nijö. Ar nze̱ngwate. ¿Ne temu̱ ar döngu ꞌbu̱kwa? Ar polisía. Ger ngu ntsꞌu̱tꞌwi. Ar nze̱ngwate. Ahö, makwani, xi jamödi. Ar polisía. Nöꞌö gi ne. Ar nze̱ngwate. Ga nthe̱wi. Ar polisía. Möje.